Jallalla, hermano, kamisaki. Jallalla, jilata Isaac. Aka micrófono, aka micrófonota, ay, aka. Ya, jilaku. Muchas felicidades, jumataki aski suma jallallapanay, jilata Isaac, akanxa permanentemente jumanxa wakiskiri arsutamaxa, ukhamaraki kha jach'a jilata, sullka jilarusa arumt'arakiñäni, ukham kikiparakipaxa jumanaka mantieniptaxa akanxa wali suma qamasanakampi, aka Radio del Pueblo San Gabriel satächixay, jilanaka, kullakanaka. Jay ukhamaki jumanaka aski suma urupan qamañäpan, suma jakasiñäpan sasa sapxsna, jisk'a markanak, jach'a markanak, taqpach nueve departamentos de Qullasuyu marka. Waliki, waliki, jilata Fernando, waliki jalaniwaytax. Jilata Fernando, jumax wali aski amuyunakwa apanirïtax, jichhasti kuna amuyunaksa apaniwayta, kunanakas, kunas arst'aña aka wakichäwin wakisi, jumankiwa, jilata Fernando. Jisa, jilata Isaac, aka urunakax jiwasa mä llakimpipï qamtanxa. Janipï kusisiñjamäkiti ni k'uchirasiñjamäkiti, porque llakiki taqi chiqatsa atipjastu, jilanaka, kullakanaka, ukatsaxa jichhürunakaxa bloqueonkipï jilanakasaxa, taqpacha 20 provincias del departamento La Paz, además nueve provincias, uka, nueve departamentos, uka juk'ampinaka, jilanaka, taqi chiqat jilanakasa kullakanakasa utjiw. Ancestralmente, jilanaka, kullakanaka. Nayra jiwasanxa durante intilicios, uka pachanaka Inti Raymi satächixay, jilanaka, kullakanaka. Jani amtasxaptanti. Inti Tatata, Pachamamata jani amtasxapxit, jilanaka, kullakanaka. Ukaw jiwasanxa, jiwasan usos y costumbres saräwinakasa, qamäwisanaka, jakañäwisanaka, jilanaka, kullakanaka, jupanaka khaysa jaya markatxa españolanaka desconocxiwa, jani munkiti jiwasan sarnaqäwinakasaxa. Jiwasarxa jisk'achawastu q'ala, ukhamäwichaxa, jumanakar sapxsna, markachirinakjama, sullkanaka, jilanak, jilïrinaka, ancestral, kunaka jichha q'alpach nueve departamentos q'ala, no, 20 provincias. Aski suma urupanay, suma jakañakïpanay utjpanay, jilanak, kullakanaka. Jiwaspuraxa janiki kuna uñisisiñas utjpantixa. Pero además, jupanakanchix politiqueríanaka nayrankixa. Uka individualistanaka, uka privatizadornak nayranki, jilanaka. Jani jiwasa cuentatäxtanti, jilanaka, kullakanaka. Ukhamaw nanakaxa, nayax akar purt'anta, jilata San Gabriel Isaac, como era secretario, khakawinankis ukanaka, jilanaka, kullakanaka. Waliki, a ver, jilata Fernando, wali aski amuy jaqhat askiyataxa sasina, bloqueo say ukat. Aka bloqueo tuqinakanxa, ukham ñapuni 52-ni urunakaw sasinwa sapxaraki. Ukata, ukhaw ya. Pero, ¿kunjams amuyta, gobierno atipjistu bloquearinakaru, jan ukax bloquearinakacha gobierno atipji? saw jiskt'asipxarakiwa. Yaqhipanakax ukata, janipï akham radio arskiti, jan ukax pan sarkas, ukham, yaqhipas, hemos perdido, no, hemos ganado, sas sirinakas. ¿Jumatakisti kunjamsa amuyta, jilata Fernando? Jisa, jilata Isaac. Sagradamente, jilanaka, kullakanaka, janiw k'ariskañänisa ni qamaqiskañäni, sallqa jaqinakäktan jupanakjama. Jiwasaxa mayoríatanpï, mayoríatan eleccionanakansa. Taqpachaw jiwasan, qawqhasa presidente uka Rodrigo Paz uksar votasiki uka jiwasankamäxi ukaxa. Jiwasankama jalkatan, jilanak, kullakanaka, jupanaka desconocxiw jupanakar, ukatchixa mä minoría casta privilegiadakïxiw jupanakax, jani waljanïxit, juk'anikïxiw. Pero sin embargo, munkir jan munkiri, jiwasarux kutxatstu, jilanaka, kullakanaka, uka policíanakampi, armanakampi, ejércitonakampi, pero disimulapï, yaqha arumpi disimula, ukatchixa, estado sitio jaykax, pero ukatchixa, jilanaka, kullakanaka, pero asxari jupax, jiwasanchixa, ejército, cuartelan uka soldaditonak, jiwasan wawanakasächixay, uka policías, uka jiwasan jilanakasarakï, pero qullqi katuqasipxi, jilaxa, paganti jilay, jayku obediencia jupanakax luri, jilanaka, kullakanaka. Pero jilanaka, kullakanaka, askina, askina. Uka resistencia lurapxipï hasta cierta parte, luraptan hasta cierta parte, taqi chiqana. Askin, askin, chay uka amtasipxipï, wali experiencia. Pero jichha cuarto intermedio aptatakïchix ukacha cualquier momento, jichhaxa, jay ukhamay, jilanak, jiwasanxa, mä juntuxa janipï kunapachas akham utjirïkit, jilanak, kullakanak, utjiripï muy parcialmente utjiri, jilanak. Jichhayrixa q'alpach kirimipuna, q'alpachpuna sartataxa, nacionitaripacha sartataxa. Janiw kuna jisk'a republicanismonaka, jupanaka jisk'allanakichix jupanaka ambir jaqinakapax kutsaxa, jupanakanxa kamaramar, maramar, uka siglo 21, ukhachikama centenarismonaka, jani milenarismonakäkit jupanaka, jilanak kullakana. Jiwasa desde tiempos de indelicios, hasta chullparis, ukatpacha jiwasa qhipartan, ukatpacha jiwasa Qullasuyu mark t'unjawsina jupanakax, jichhax yanasi ukhamax. Jay ukata, jilanaka kullakanaka, anchitaxa, aka bloqueota jichhaxa, aka Isacoxa, aka Radio San Gabriel responsable, ukata kuma palt'asir nawtxa ukata, ukata palt'asir jilanaka ukhamapï, jichhurutkama experiencia tumxtan. Chaxa pobrenaka, peor pobrismoki jichha aka presidente. Ukatchaxa, bloqueadorinakiraka jaqchix culpax, janiw ukhamäkit, jilanaka kullakanaka, jiwasa conscientetanu. Presidentexay jan renunciañ munkitix, ukaxay juchanïchix, ukatxay aka q'al pobresa ukham jichhakamas, cha q'ala jirk'antatachix, policianakar wasaschi munkir, jan munkir la obediencia jiwasanux, q'ala mandamientos jiwasan kamachisanaka q'al quebrantaway jupax q'ala, jilanak kullakanaka. Ukat jichhaxa, jay ukat jiwasaxa, jichhürunakanxa, apenas, apenas thakhixa sit'kataskix, q'ala jach'a qarqanakam sunkuntatätaynaw uka thakhinakax, janiw pasañjamäkit, jilanak kullakanaka. Aksatxa autox wali philantasis kutsa, pinaniw paskasinit nanakax, nayraqa tukjasir isinäkat purt'asiñ jilanak, camponkap jilanak kutsa, akurunakasa mä chiqatxa, ukhamas ñawjat ñawjatxa sapa kutanaka parcialmente sutji experiencias utjiw, jilanak kullakanaka. Janiw jupanakax kamachiñ puyirkstaspati, minoriakïchix jupanakax, jupanakax q'al markanakapar sarxani, jilanak kullakanaka. Jay ukham jichhax castigo jutarakiniw, porque, jilanaka, puede ser castigo utjaspawa, porque Pachamamaxa diluvio telúrico castigoni, Inti Tataxa cataclismo nina sank'awarampi jawq'atatarakispa como laramaquta Titiqarqa Titiqaka khaysa markanxa, Europa markan uksan q'ala kuislaqallu t'unjasix. Jay ukhams lurasikisna, jilanak, Chuku Ch'uqiyapu markax uyarankchixa, q'ala khuysuta aksat q'ala manqhar llint'antasxas, jilanak kullakanaka. Pero suma jaqipxañäni, jan jaqipurisin jachayañäni, jilanak kullakanaka. Jichhaxa, gobierno janiw uka entiendkit, ni kunas patxa arunikiwa, jilanak kullakanaka, jan yäqapxam thumanaka, jilanaka. Jupan llunk'unakapa, diálogo, a ver, sañäni, jilanaka. Diálogoxa, mä trampachix jiwasanaka, kunarak diálogompi jikikipayañänis. Ukaxa, janiw jupanakaru traseropa bateañtak, mat'aqiñtak, jupanakaru ukaxa, favoritos miwchixay, diálogo, kunas jikikipayksna diálogompi, qunqurisiriki sarsna, jilanak kullakanaka, jupanakaraki qunqurikayan, qunqurikatsna, ukakispa, yaqhipax diálogo, diálogo, sas parli, uka llunk'unaka, uka ukham parli, jilanaka kullakanaka, ukatay jichhaxa, ukanaka, jiwasaxa jichhürunaka experiencia más que todo jichhaxa wali sum yatxatatätan, jupanaka yatichistux, gobierno candidato, presidentenaka uk yatichistux, jilanaka kullakanaka. Ukhamaynax arsasir akar jut'awaytxa, campot jut'awaytxa, hasta kunjamas kawkhams purintantan jilan jikistani, jilata Isaac San Gabriel. Waliki, waliki, jilata Fernando. Jilata Fernando, maysa tuqit akham sapxarakiwa. Jichhaxa mä kamachi, mä ley antibloqueo, sas uk apsuñäni, ukampixa, janiw bloqueerinakax akat qhipar utjxaniti. Khitix bloqueechini o khitix bloqueañän, sas amtchini, uka juchanchatäniw, sas. Ukasti walispati, jan ukax khititakich aski, janich waliki, kunjamas, jilata Fernando? Jisa, jilata Isaac, markachirinak taqpacha 20 provincias, nueve departamentos de nación Collasaiño. Ukaxa, qawqhas palpanay, janiw ukhamäkaspat, jilanaka kullakanaka. Porque jupanakaxa, jupanakax mä centenarismo, patakat, patakatakikïchixay, juk'a jaqillakichixay, patakatak uka, saskarakta siglo 21 unkastan jichha. Ukaxa, janiw ukhamax ni kunäkasma siqat, leyix, janiw manq'añäkit leyix. Manq'a janiw umäkit leyixa. Leyixa k'usilluna, leyinakapay k'usillu, k'usillxaystan ukampi, inamayki k'usillxaystan ukax. Janiw ukhamäkit ni kuna bloqueadornakas ukax. Anchisa, jupanaka apt'asin ukarux. Jupanaka q'alpach ukarux perisqan, jupanaka q'alpach ukarux chhaqanix ukax. Janiw walïkispat, porque jiwasan jilanakas, kullakanaka. Janiw leyit manq'asirïktan jiwasax. Materialismo cósmico, científico, filosófico, yaqhaw jiwasan costumbre, yaqhaw usos y costumbres. Khä Inti Tataw jiwasanxa. Janiw jupanakanjama, jiwasa inamay k'ari sallqa jaqinakäktan, entonces, chiqasipanktan, jiwasa productornakätan ukampirusa, pachpat jiwasaxa, uraqchhanakat, aka Pachamamampi, Pachamama uraqchhanakan taqi kunayman saminakamp isthapitaw Pachamamax. Pachamamaxa taqi laramaquta Titiqarqa, Titiqa jalsunakamp, jawirnaka jupan wilanakapampi jiwas jakaraktan, jupa Pachamaman wilapa. Inti Tatax ukaxa yaqha, yaqha materia cósmico científicamente. Janiw podemos jupanaka uk lurkstaspat, jilanak kullakanaka. Porque jiwasaxa, jiwasapunïskañäniwa. Aymarnaka, jiwasan qhichwanakas uka, 36 nacionitarios, jach'a Amazonia, uka jilasanaka cuanto musitinsta, uka, trinitarios, no sé, waljanakas utji, jilanak kullakanaka. Ukanakampi mayakïtan jilanak kullaka, mayakï mä democracia lurañänisa, Laramaquta Titiqarqampi Titiqaqa. Aka jiwasan qhana kamachitampi inti awqaysunka. Aka material kax jach'a Pachamaman isinakapachixa, aka jach'a materia cósmica ukanaka, material miles de maravillas, consagración, ukanakachix jilanak Pachamaman isipa. Mayakiñäni, ina jupanaka uk parlaskaspa kunaw kawki janiw sas, lïnakapax, luranïkunas kawkisku k'ari lïnakap ukatxa, jilanaka kullakanaka. Ukaxa lïnakap uñjaraktansa. Taqikun lïnakasas constitución, porque malla curricularachixay. Uka ispi katuñanaka kamisa, uka saqañanaka q'al sawalan kuna mawrinakas q'ala qarachinakasa, q'illu qarachinaka kuna, truchanakas mantix. Uka, ukhamay, ukhamay lïnakapax, kamachitanakapax. Kamisas kusikus llikax taqi chiqar maysar, maysar q'al sawkipata, ukar q'al chhichhillankhanaka, q'al muskanak tisi, tisi, liwi, liwi, q'ala ukarux lip'katix, chipitki. Chipitki, q'al ukarux wilanak ch'umst'awi, ukampi kusikusaki, jay ukham ch'umsuyasintaki, janiw jilanak jichha, jichhapi jichhani, jilanak kullakanaka, jichhayrixa, wali sumapi jichhaxa, jiwasan mä jach'a. Jach'a kamachitanakasa utjastu jiwasa, jiwasanxa milenariamente jichhaxa jiwasanxa uka nayratpachas uka saräwinaksa, uka reivindicación jiwasa, jiwasankaniw jilanaka kullakanaka, janiw jupanakax ampar mukhullunakachixa, kunarak trabajañ yatis jupanakas, parlaki parlanchi, parlañ yatis, jiwasaxa trabajastan, productorastan, aka markar manq'aystan, markachirinakar, ciudadanakar, q'al jupanakar manq'aystan, jiwasañas laq'utanakaki manq't'astan, jan yäjanakaki manq't'astan. Ukar yatt'atanaka jupanakaxa, wali sumanaka jupanaka, isinakapas taqi fiesta nomás, fiesta, fiesta nomás, ukhanta thuquqsa ukanaka, janiw ukhamäkänti jiwasan, ukax utjänpi, pero jiwaki sagradamente consagración utjän jiwasan, nayra saräwsinaka, uka chhaqtayaraqstux, jichha jupanaka kawkharaki sumanakar jiwatax, jiwatax chiqay phaxsi mamax, phaxsi mamax satélite muerto, planeta muertox chiqay, ukar kathapitarakisa, kutayku ukhakamicha, jupanaka más de 200 años, más de siglo 21, parlanti jupanaka, jupanakax liyu, culturaw si, jichha uka lïnakapaxcha, paz, paz, paz sat ñuminix, jiwatanakaxay pacificación, paz sat, qutax paz sat, jay ukham, ku paz, ku paz de la, Chuquiyacu mark sat, jay ukham, jupanakan, ciudad La Paz en descanse, jay ukham ch'amak pachanki jupanaka, jichhakamas ch'amakanki, jani suma chiqap qhanaki jupanaka, jupanaka simplemente republicanis jiwasax nacionitariota jiwasaxa, jilanak kullakanaka, jani engañaskiñäni, jupanaka puramente sallqa arunakampi, k'ari arunakampi, qamaqinakampi, ukanakampi, jupanakaxa hasta enmascaradonaka, jupanakax q'alallas, jupanaka encapuchadonaka, jiwasana ch'amasanakampi, leysanakampi kuna, ukat yatiqas, ukat apenas ukampi apnaqasna, ukhamay jilata Isaac kuna jumarar jayt'ir jutsnaxa. Waliki, waliki jilata Fernando. Fernando Surco, mä jilïr jila wali uñt'ata jay ukhama, wali yatiñaniraki, mä experiencia jay ukhama. Jilata Fernando, maysa tuqita jichhaxa akham juyphi pachankasinxa, kuna pachanktansa, nayrja pachanakat amthapisina, mayni jilax sakiw pasirinxa, jani jichhaxa chachapacha ukaru mä kipxtanxnay, jichhaxa jallupachat akhakamaxa warmipacha ukankayätan saskuna ukat, a ver, amthapt'arakiñäni, a ver, jichha kunapacha, kunjamas jichhaxa akax, kuna thuquwinaka, jan ukax kuna saräwinaka, manq'a phayasiwinakaxa, qalapurkasit kuna, jay ukhamanak, a ver, mä ukat amthapt'añäni jilata Fernando, jichha kuna pachankatansa akham juyphi pachankasina. Jisa jilata. Aka jilata jiwasaxa, jumax chiqapanktapi, jilata Isaco, radio salin, wali ukham qhantaytaxa. Jiwasax anchitaxa, awti pachanktanay. Kaxa juyphi pachanktanay. Juyphixa, wali sir, juyphi mara, juyphi achilachixay. Juyphi maranïchixay. Uka, janipi amtastanta jilanak kullakanaka. Parlax parltanpi ukat ukanaka consagrañächixay jilanak kullakanaka. Jan ukaxa, kha Venezuelajama t'unjayasnax, Venezuelan terremoto q'al, chika taypit ciudad q'al llint'asix, wali waranqa waranqa jiwatanaka ukankix, jay ukhama lurtaspa jilanaka kullakanaka. Jiwasaxa ukar obediencia lurtan, junto democracia lurastan jiwasaxa. Jay ukhama awtichi juyphixa, wali suma, jiwasa lurtu ch'uñunakataki, taqikuna, kunanaka sañäxnaka, usunak jiwaray jiwthapi juyphixa. Jay uka jiwasan ukatxa, jiwasan jilanaka kullakanakasa. Inti tata, inti tata Pachamamampi encargar, jupanakax wali jach'a responsablechix. Aka pacha formañtakix. Jupanakaxa, por ejemplo, aka rayo achilasti, uka pacha qhumtiti pacha illapa, pacha anata satachu, uka pacha anatati rayuxa. Ukanakarux jiwasa consagrawayastan, jupanaka. Uka swasta jupanakar q'al t'unjaspa jilanaka kullakanaka, ¿no? Jay uka, ukat chiq ukanaka amtasiñapi, janiy chhürunikan amtxapxiti ni kunas ukanakarux, maraninakarux uka qalanakar saka, poderinichik uchax, qala q'asay, wali q'asay satachixay. Chiqa uka jilanak kunak prácticamente na uñt'awayxta, porque ukaxa mä fusilakas, armakas jumamay phallix. Ukat kawkharak phallix, ukat na claro, ukat uka mä qala manqhit q'al jalsux, mä walja mutispira, jaya chiqar sari uka qala. Uka qala uñxat irsarak, qalakitayna. Chiqa ukaxa, qala t'aqay satax, uka t'aqaskapuniritayna, qala, uka fusiljam sunitayna, q'ax sas phallapuniritayna. Sustjar sirak naxa uka. Jay ukhamanakapi, entonces, jiwasan naturalezaxa, naturalezawa. Janiw inti tataru khitis kawkisa, ukaruxa, conciencias ukaxa, ukaxa, jupanakax apnaqaskaspati. Jani aka Pachamamampi jupanakax apnaqaskaspati. Jani competencia lurkaspati ukanakar, jupanakax. Ukhama ukat, ukatjay kha competencia lurchi, kha larama qutati tiqarqa jach'a Océano Pacífico, Atlántico t'unjatariksa ukaxa. Inti jiwasa inti fabricasiñani, inti sunkutu lurchacha jach'a, mä jach'a máquina apsuqcha qhan, intjam lliphiptiri apsuq, ukat ukharu may q'al castigo uñt'xixa, q'al qutaru q'al llint'antxixa uka continente milenario pachanxay ukax. Uka Océano Atlántico uka qhipan parisxix millares de islitas sakisxapxixa, uka waranqa waranqa isla qallunakakix pacha t'unjataxchixay. Jay ukhama jupanakaxay poderanïchix, janiw jiwasax, jilanaka, kullakanaka. Janiw jupa aka q'ara qallunakax políticonakax poderanïkchita, suficiente ukakamkchita, jilanaka, kullakanaka. Janiw jupanaka amtaskaspat, jilanaka, kullakanaka. Jiwasa, jiwasa, aymar jaqinaka jiwasaxa. Ukanak amuytan qhichwa jaqin jilasanaka, ukanak amuytan, jilanaka. Janiw jupanaka amuykit. Solamente jupanaka qullqir wayqatatanaka, qullqiki inventi jupanaka. Uka qullqinaka diosisillunakapa, diosanakapa. Uka qullqi ukat chani, jani k'arinakay uka inventi, jani chiqasipankiti jupanaka. Uka leyinaka, claro que leyinaka jupanaka. Wali, ukhanakana, jant'akux leyinakax mayor luraraki, capítulo kuna kawkis luraraki, ukanaka como institucionanaka mayormente privatizadoranaka, pero jiwasaxa privatizatarakïtan, privatizaxtu q'alaywasa, ukhatpachapan jiwasan yapunak lurasistan jiwasanxa, productivonaxa, ukax q'ala, jani, baratuki, nada wali, nada custachi, ukhat chikam q'ala privatizatastanxa, jichhap amuyasistan, jichha aka bloqueo amuytataystupi, jilanak kullakanaka, kuspun amuytataystupi, jilanak kullakanaka. Ay, ukatay jichhaxa jupanakaxa jiwasar privatizasta, vidasax privatizatästanxay. Jichha jupanakax rey saraksa, rey. Jupanak jichhakamax rey munix. Rey, ukaxa reinado sasatächix. Jiwaspatxana reinasiñ munix, q'alpach tukuñ munix jupanakax. Uka amuyuni jupanakax, individualismo, además, privatizañakiw jupanakax kawkhans munix. Ukakiw jupanakan saräwinakap, costumbrenakapax. Janiw ukax wastakit, jilanak kullakanaka, jiwasa chiqasipanktanwa, jilata Isaco. Waliki, waliki, jallallt'añäni jilata Fernando Surco, provincia Camacho, Puerto Acosta municipio, uksankiriwa, uksatwa purt'aniway. Jilata Fernando, a ver, kunampisa tukt'ayañatak qhatt'añän, khä mayni kullakaw suyt'karakix, ukat ukaru katuqt'añän, ukhamax, a ver, jilata Fernando, tukt'ayañatak jumankiwa. Jisa, jilata Isaco, jichhürunakan jilata, cuaja, cuarto intermedio askina naxa, jallallt'araktpi aka jiwasana ejecutivosanaka, nacionitariosnakasa jiwasanxa, departamentalnakasa jallallt'araktpi, cuaja, katarismonaka, bartolinismonaka, milenarismonaka, chiqi nayratpach achilsanakampi chiqa, jallalla, jallalla, jallalla Confederación Nacionitario, jallalla Federación Nacionitario, jallalla kullakanak bartolinista, katarismo, bartolinismo, ukanakar jallallt'awaytu, jallalla Tawantinsuyu, Qullasuyu marka, wiñay wiñayapataki igualitario, taqi igual manq'ata, igual comer, vestirse, q'alpach, ukanakar jallalla jiwaspacha, jani uñisisiña utjpanti, jupanakax ucha, jupanakap jiwasarux yatichta, ukat jupanakarux tirkataskakiñän, jilanak kullakanaka, pero chawchhürnakax estado de sitio chiqa lurstukampi, mä k'amukt ayma lurstuxcha, jiwasan wawanakasax, janiw ukhamäkanit, jilanak, jiwasa jupanakarux q'alpach, comandantenakaparux q'ala jupanakarux ch'as carcelt'ani, antes jupanakataki cárcel utji, jilanak kullakanaka, policías ukhamarak jiwasan jilanakasaw policía, jiwasan familianas saski, jilanak kullaka, policianakax maski qullqi laykuchi, pues, jiwasar kutikipsiñapu, jilanak kullakanaka, jilatanak policianakax. Ukhamaw, jilata Isaac. Waliki, waliki, jilata. Waranqa, milenario. Waliki, jikisiñkama, jilata Fernando. Jikisiñkama, jilata Isaac, jikisiñkama, aski jaka, suma jakasiñkama, suma vida utjpan jiwastakira. Waliki. Jupanaka amanu tukarxayaspa. Jiwasar lis yatichasta, jupanakaya. Waliki, jilata Fernando.